Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem ccerba-agi-nni s tlitli. Ssarameɣ la recette ad wen-d-iɛǧeb, qqimet yid-i. Ha-t-an akka tettwalim teffeɣ-d d taẓidant. Akka imi akka semmeḍ lḥal, ha-t-an yella daxel-is lxeḍra. Yernu mačči d ayen iweɛren. Dqiqa ad tt-id-twejdem, surtout ma tessewwem-tt-id daxel la cocotte, neɣ tetteffeɣ-d Allah ibarik d taẓidant i usemmiḍ-agi. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagi-nni ṭṭfeɣ-d la cocotte, xemmeɣ ciṭuḥ n zzit, rniɣ ciṭuḥ n ssmen, neɣ xemmut-as kan ciṭuḥ n zzit, ur ttḥawalut ara, xaṭer nekkini dagi-nni akka i twalam ṭṭfeɣ-d d iberdiyen-nni i ṭṭfeɣ sɛan ciṭuḥ le gras. Dagi nekkini sxedmeɣ aksum ikerri, de préférence iberdiyen-nni. Akken nxeddem i ccerba, dagi rniɣ-as, ẓḍiɣ-as snat tbeṣlin, akka tettwalim, ad ten-ǧǧeɣ ad yeqlu uksum-nni akked d lebṣel, dagi ad ɛeddiɣ ad swejdeɣ lxeḍra-nneɣ, dagi ṭṭfeɣ-d yiwet akka tettwalim, la carotte. Taẓrudiyat ad tt-gezmeɣ akkagi d tamecṭuḥt, ciṭuḥ n texsayt, tabaṭaṭat tamecṭuḥt. Ad tt-gezmeɣ akkagi, ur bɣiɣ ara ad tt-zedɣeɣ mliḥ mliḥ, ilaq ma akken i ma ad nettɛemmir akken i s tɣenǧawt, ad nwali ɣer daxel n ccerba-nni i yella lxeḍra. Ha-t-ay dagi-nni zḍiɣ tlata rebɛa ṭumaṭicin, akka i tettwalim, ad teǧǧem diɣenni ad yeqlu. Dagi-nni bac ad kent-id-teffeɣ ccerba-nkent d taẓidant d lqelyan. Nekkini qliɣ-tt akkagi-nni à peu près waḥed 15 minutes, ala tqellu s leɛqel, s leɛqel, d wamek i tt-merqeɣ bac ad d-teffeɣ ccerba-nkent d taẓidant. D'ailleurs, même lqut irkelli bac ad d-yeffeɣ bnin d lqelyan. Akkagi wen-id-qqareɣ kul brid. Ẓriɣ, Allah ibarek, tessnemt irkelli, mi llant tid i iḥeppḍen yid-neɣ. Dagi-nni rniɣ-as les épices, rniɣ-as lmelḥ, ifelfel aberkan akked lqerfa, ifelfel azeggaɣ. Dagi ad s-rnuɣ ṭumaṭic n tbuwaṭ. Diɣ ad tqellum. Ha-t-an akka i twalam ur texdim ara. Tesɛa ciṭuḥ quand même la sauce, d ṭumaṭic-nni i s-d-yefkan akken i aman. Ma twalam txuṣṣ ciṭuḥ n waman, rnut-as ciṭuḥ kan n waman, i wakken ur tciḍin ara les épices-nni. Ha-t-ay dagi-nni qliɣ-tt akkenni waḥed 15 minutes akkenni ad tt-ǧǧiɣ teqla. Ha-t-ay dagi-nni toujours, akken i kent-id-qqareɣ, ad tmerqem s waman yeḥman. Ha-t-ay dagi ad s-ɣelqeɣ la cocotte. Ǧǧiɣ-tt akkenni waḥed 15 minutes kulci yewwa. Aksum ikerri dqiqa yettewwa, lḥemmeẓ dqiqa yewwa, lxeḍra-nni ha-t-ay amek i d-teffeɣ, Allah ibarek. Dagi ma twalam txuṣṣ aman, serkmut-d aman, rnut-as aman. Ha-t-ay nekkini d ayen i xedmeɣ. Jamais ad tmerqemt s waman isemmaḍen, ad s-ternumt. Ha-t-ay dagi-nni akka i tettwalim la langue d'oiseau, dagi-nni d tlitli, ɣummeɣ juste la marque-nni. Ha-t-ay dagi ad s-rnuɣ ciṭuḥ, après kunwi ça dépend acḥal i d-txedmem, nekkini rniɣ-as dagi à peu près akken i lǧiha, akken i semḥut-iyi, akken i leḥq ufenǧal. Dagi-nni ma akken ara tettewway, ad tregwimt. Ad tregwimt xaṭer tlitli yettezzer d akessar, ma ulac ad kent-inṭeḍ akk ukessar i lqaɛ la cocotte neɣ ukaṣrun. Ad tettewway s leɛqel, s leɛqel ad tregwimt. Akken i waḥed 10 dqayeq ad yeww. Ṭṭfemt-tt mi yewwa dayen. Ha-t-an anda d-teffeɣ ccerba-nni, nniɣ-d Allah ibarek. À la fin rniɣ-as akken i ciṭuḥ diɣen i taḥcict. Twalam, rniɣ-as, xemmeɣ-as taḥcict n ccerba akked nneɛneɛ akked teḥcict n ccerba. Ha-t-ay. Ssarameɣ d la recette ara tjerrbem, ma teɛǧeb-awen-id la recette-agi-nni, partagewt-tt i wakken ad twalin wiyaḍ. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen.